ምነ ዲብ አስመረ ለመርከዙ ቴሌቪዝዮን ኤሪትርያ ደለ ዲብ ሀሌኩም ቃድረት ሰላመት ነከበቶ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅበለት እብ ወክድ ስቱድዮነ እክል ሐይስ ሰዓት ሰማን ገብአ ህላ። ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግረይት ለልትቀደም እቱ ወክድ ታምም ሀላ። ሰልፍ ዐበይ አርእስ ለአክባር። እት አቅሊም ምግብ 150,000 ጨዋጪት እግሉ ዓይላት ጉድዓት ወዘዐ። መክተብ ውዛረት ዐመል መንገፎ እጅትማዕየት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ ዓይላት ጉድዓት እብ ንዋይ አትሐደራ። ኤሪትሪን ስካን ኮርቱም ወጅምሁርየት ግብለት ሱዳን ሰላሳ ወአወለይት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ዐየደው። ዲብ ጃፓን 7.3 ሬክታር ለአርዐደ ምድር ክምሰል ሳደፈ ሸረሐ። ዲብ ጊኒ ሐቆ ሐምስ ሰነት እግል ሰልፍ መረት እብ ሰበብ ኢቦላ ለጀሬት ሞት ሰጀለት። ዲብ ዮም 13 ወሬሕ ክሪ አፍጋኒስታን ወኢራን እተ ለአትጋውር ድዋራት እበ ሳደፈት ብቆት መትፈጃር ክምሰል ጀረ ሸረሐ። እት ተፋሲሉ እግል ንትዓዴ። እት አቅሊም ምግብ 150,000 ጨዋጪት ዲብ ምዴርያት በሪክ፣ ገለ ነፍሒ፣ ሰረጀቀ፣ አስመረ እግለ ነብረ 5500 ዓኢላት ጉድዓት እብ ድፍዕየት ሕድት ክምሰል ዋዝዐ ፈሬዕ ዐማር ርዝቅ ንዋይ አትአመረ። ዲበ ፈሬዕ በዐል መቅደረት ተዋብ ደወሪህ አሰይደ ሄርሞን ዘወልዲ እግል ኤሪና እተ ሀበተ ሐብሬ፣ ለሀደፍ ዒንተይ ወቀዘ ለበ ሙነት ናይለ ዓኢላት አድመኖት ክምሰልቱ ሸርሐት። እሊ ወሬሕ ለዐማሩ ጨዋጪት መራዐየት ዋጅበት ሐቆ መራክበ ለለትሐዘ ሀደፍ እግል ልትሐቀቅ ክምሰል ቀድር እንደ ሐበረት ሄኒ፣ መትነፍዐት ጋብአት ለህሌት ዓኢላት እሊ እንደ ፈሀመያ ጅህደን እግል ሊደያ አፋኔት። መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ዲበ ሀበወ ረአይ፣ ለጨዋጪት ናስአት ለህለያ ዓኢላት ጉድዓት ዲብ ወድያሁ ወራታት መዓወነት ክምሰል ወዱ እግለን ገለድ በይአው። ጨዋጪት ለነስአ ዓኢላት እብ ጀህተን፣ ለጨዋጪት እንዴ ረዐያ ዲበ ትትሐዜ ደረጀት እግል ልብጽሐ ወመናበረተን እግል ለአስንያ ክምሰል ሻቅያ አከደያ። ውዛረት ሐርስ ወራታት ተውዜዕ ጨዋጪት ዲብ ለትፈናተ አቃሊም ሰርግል ክምሰል ህሌት ልትአመር። መክተብ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ ምን ለትፈናተያ እዳረት ደዋይሕ ለተለያ ዐስር ዓኢላት ጉድዓት እብ ንዋይ አትሐደራ። እለን ለክል ምነን እብ ዐውል 10,000 ናቅፋ ለዳሕረያ ዓኢላት ለገብአት እግለን ህሌት ሰደይት እበ እንደ ትበገሰያ ርሐን እግል ለቅደረ ለአትፋቀደት ወኪለት ለመክተብ ዜናዊት ገብረ መስቀል፣ ሰደይት እዳርዪን እግል ኢትትፈንተየን ፋኔት። ለዓኢላት እብ ጀህተን ለመክተብ እበ እግሉ ሐረያ ንዋይ እግል ለአድሕረን ለወደያ እግለን ሰደይት እንደ ሐመደያ ሀደፍለ በርናምጅ እግል ለአክዳ ክምሰል ከድመ አከደያ። ኤሪትሪን ስካን ኮርቱም ወጅምሁርየት ግብለት ሱዳን ሰላሳ ወአወለይት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ፈንቅል እግል አጅያል እባ ትብል ስቅራት ዲብ ዮም 13 ወሬሕ ክልኤ ዐየደት። ለበርናምጅ እብ ርያደት ወፈን ጋምል ክምሰል ዐላ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብረ አፍሀመት። መስኡል ሽኡን ተንፊዝየት ሰፋረት ኤሪትርያ አሰይድ እብራሂም እድሪስ ዲበ አስመዐ ከሊመት፣ ዐመልየት ፈንቅል መንገድ ሕርየት ለከሰት ተአምር ዐጃይብ ወፈራሰት ኤሪትሪን ሰበት ተ፣ ምን ጂል እት ጂል እግል ትትዐዴ ወትትሐፈዝ ክምሰል ወጅብ እንደ ሐበረ፣ እግል ካስ ዐመልየት ፈንቅል ገቢል አጻንሐ ጅግረ ርያደት ክፋሉ ሰበቱ፣ ዲበ መጽአ አውካድ እብ ለትወቀለ መትነዛም ወለፋይሐት መሻረከት እግል ልግባእ ሰፋረት ክምሰል ከድመ አከደ። መስኡል ቀድያት ሸዐብ አሰይድ እስማዒል ሙሳ እብ ጀህቱ፣ ለሳምኖታት ለአተላላ ጅግረ ርያደት መጦርላ ዲብ ውሕዳት ወውፋቅ ሸባብ ለቡቱ ዶር ዲብ ከሊቅ መሻረከት፣ መስንዮት ወመዓወነት ዶሩ ቀሊል ክምሰል ኢኮን እንደ ሐበረ፣ ለነዘመዎ ወለትመቃርሐው ሐመደ። እብ ጀህት ብዕደት፣ ምህነት ብስር እዴ ለደርሰ 20 አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈርዕ ከርቱም ሱዳን ዳሕረያ። ለእግሉ ዳርሳት ሀለያ እብ ፍዕል እግል ልጠውራሁ ወመናበረተን እግል ለአጥፍሐ እግል ልክደመ ወለእለ ካስባት ሀለያ ምህነት ዲብ ብዕድ እግል ሐልፋሃ ርኢሰት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ዲብ ከርቱም አሰይደ ኤደን ተደሴ አትፋቀደት። እት ምዴርየት ሐጋት ምን ቃኑን በራ ለትገቢእ ከራቤ ዕጨይ እግል አፍሐሞት መራቀበት እግል ትግበእ እግሉ ገብእ ለህሌት ፊራሮ ለትትሐመድ ፍገሪት ትትረከብ ምና ክም ህሌት መስኡል መራቀበት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲባ ምዴርየት አሰይድ ተክላይ ፍሰሐ ሐበራ። እብ መዓወነት ሸዐብ፣ ዴሽ ሸዕቢ፣ ዔቅበት ዕጨይ ወብዕዳም ጅሃት እበ ገብእ ለሀላ ሽቁል ዲባ ምን ቃኑን በረ ላታ ወራት ለሻረከው ልትአመሮ ምስዳር ቃኑን ትትነሰእ እቶም ክም ህሌት ተአመረ። እበ ልትሰርገል ለሀላ ወራታት ሕበር ለዝህረት እብ ዝያድ 90 ምእተይት ክምሰል ነቅሰት መክተብ መራቀበት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ናይለ ምዴርየት ሐበረ። ዲብ አውርሐት ወሬሕ ሐቴ ወክልኤ ናይ እላ ሰነት ጎነ እባ ገብአት ወራታት መራቀበት ምን ጋሽ በርካ ምን ቃኑን በረ ላቱ ፈሐም ዕጨይ ወከዕለ እንዴ ጸዕነው ከረን ለአመመው 88 ገመል እብ ዐፍሾም ዲብ እዳረት ደዋይሕ በጉ፣ ግላስ፣ አንጨንቅ ወአዋንጀሊ ክምሰል ጸበጠው ለሐብሬ እብ ተውሳክ ታፍም። ምን ፈሻሽ ዲብ ጋሕቴላይ 3 ኪሎ ሜትር ለትመደደ ዐነት ድርማይ ሐጺን ማይ ሲቶ እብ ኬዋን ሸዐብ እብ ፕላስቲክ ልትበደል ሀላ። እባ ክል አምዕል 60 ነሐር አዳም ዲብ ልትፈረር እቱ ወሬሕ ዋዲ ለሀላ ሽቁል፣ አስክ እላ 90 ምእተይት ናይላ በርናምጅ ክምሰል ሰርገላ መስኡል ሽቢህ መዲነት ጋሕቴላይ አሰይድ ዘርእሰናይ ጋይም አከዳ። ቀደም እላ እብ ጣቀት ጸሓይ ሸቀል ዐለት ዒን ማይ ሽቢህ መዲነት ጋሕቴላይ እትሊ ወክድ እሊ ዲብ ከርሀበት እንዴ ትበደለ፣ ክለ ባስከት ሰበት ሸቀያ 90 ምእተይት ምን ስካን ማይ ጽሩይ እግል ልስተው ክምሰል ቀድረው በዐል መቅደረት ቴክኒክ ማይ ሻብ ረዘነ ዘወሌ ሐበራ። ለምን አርበዕ መራክዝ ልትዋዘዕ ለሀላ ማይ ዲብ አብያት እበ ልትመደድ ከጥ እግል ልትበደል እባ ገብእ ለሀላ ሽቁልመ፣ አርበዕ ቤት መትነፈዐት ጋብአት ክምሰል ሀለያ እብ ተውሳክ አፍሀመ። ሽቢህ መዲነት ጋሕቴላይ ምን ግንዳዕ ዲብ እንክር ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ሐድ 25 ኪሎ ሜትር ራይመት ለትትረከብ ሐቴ ምን እዳረት ደዋይሕ ምዴርያት ግንዳዕታ። ሐቆለ መትዐደይት አክባር ካርጅ። ዲብ ዮም 14 ወሬሕ ክልኤ፣ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ግንራሪብ ጃፓን፣ 7.3 ሬክታር ርዕዳይ ምድር ክምሰል ሳደፈ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። እበ ብቆት ጠቢዐት ምን ልውሕዶ 120 ነፈር ክምሰል ጃርሐው ወዲብ ማል ደማር ክምሰል ጀሬት ሀይአት ጃፓን ሐበረው። ለዲብ 60 ኪሎ ሜትር ዲብ ቆሪና በሐር ለሳደፈት ብቆት፣ ዲብ መአሰሳት ነውየት ጣቀት ፎኩሺማ ሰበት ሳደፈት መሻክለ ክቡድ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ልትሐበር ጸንሐ። ምናታ፣ ዲብ ቀደም 10 ሰነት እብ ክእነ ለትመስል ብቆት ደማር ለጀሬት ከጀሬት እቱ መደረት ክምሰል አለቡ ሸረሐ። እሊ፣ አስክ መዲነት ቶክዮ ለተሰምዐት ብቆት አተላላይ ናይላ ዲብ ሰነት 2011 ለሳደፈት አርወሐት ሐድ 20,000 ነፈር ለአፍነ 9 ሬክታር ርዕዳይ ምድር እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ወግም ሀላ። ርዕዳይ ምድር ሐቆ ብዙሕ ሰኖታትመ እግል አተላለ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ዕልም ምድር ለሐብሮ። ሕኩመት ጃፓን ሸዐብ እግል ልጅሬ ለቀድር አርወሕያይ መደረት ወመሻክሉ እግል ልትደገጎ አትፋቀደት ከሌት። ጃፓን ብቆት ርዕዳይ ምድር እብ ትሉሉይ ዲባ ጀረ እቱ ድዋራት ክምሰል ህሌት ልትሀደግ። ዲብ ጊኒ ሐቆ ሐምስ ሰነት እግል ሰልፍ ኢነት እብ ሰበብ ኢቦላ ለጀሬት ሞት ክምሰል ሰጀለት ተቃሪር ለሐብር። እተ ዐድ እትሊ እያም እሊ እብ ሕማም አርበዕ ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ለከሳር እንሳንየት ሐቆ ሰነት 2016 ናይ ሰልፍ ክምሰል ተ አፍሀመው። እሊ ክና ዲብ እንቱ አሸርለ ሕማም ለትረአ እቶም ብዝሓም አንፋር ክምሰል ረከበው ልትሀደግ ሰበት ሀላ፣ ለከሳር እግል ቲዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ዓፍየት ፈርሀቶም ሸርሕ ህለው። ለሕማም ዲብ ጊኒ ክምሰል ተሀወነ ልትሸረሕ ጻንሕቱ። ዲብ ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ጊኒ ዲበ ሐልፈያ አምዔላት ገሽለት ክሮና ቫይረስ ኢቦላ ክምሰል ርኤት ለትፈቀድ። ምን ሰነት 2013 እስክ ሰነት 2016 ዲብ ጊኒ ወኮንጎ ብዕዳት ድወል ግዋሬ በሳደፈት ሕማም ኢቦላ ምን ልውሕዶ 13,000 ነፈር ክምሰል ሞተው ናላ መደትላ ተቃሪር ሸርሕ። ዲብ ዮም 13 ወሬሕ ክልኤ አፍጋኒስታን ወኢራን እታ ላትሓድድ ድዋራት እባ ሳደፈት ብቆት መትፈጃር ደማር ክምሰል ጀሬት ምነ ባካት ለትቀደመ ከበረ አፍሀመ። ለብትሮል ጽዕነት ዲብ ዐለያ መካይን ዐበይ ለጀሬት ብቆት ነሰ በሳደፈት፣ እብ ሰበቡ ሄኒ ዝያድ 60 ነፈር ክምሰል ጀርሐ ወሐድ 300 መካይን ክምሰል ነዳያ ሀይአት አፍጋኒስታን አተአምረው። እበ ብቆት ዲብ ብንየት ተሕትየት ወክዳማት ከርሀበት ናይለ ዐበ አቅሊም አፍጋኒስታን ላቱ አቅሊም ሄራት ደማር ትርድት ክምሰል ጀሬ ሸረሐ። ሰበብለ ብቆት እግል ልትአመር ተሐቂቃት ገብእ ክም ሀላ ሰብ ሰልጠት አፍጋኒስታን ሕቡራም ሀለው። እግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ትግረይት እትላ ታምም ሀላ፣ ምስለ ተሌ በርናምጃት ተለቪዝዮን ኤሪትርያ ምሴት ኬር።